خیر نال سئیں، سحری دا ٹائم تھی ڳئے تے میں ویندا پیاں اپݨی ٹیم کوں چاوݨ، تاکہ او آسن اتھاں گھر، ٻہسوں کٹھے، سحری کریسوں تے روزہ رکھیسوں۔ ٻاہروں خیر نال بارش وسدی کھڑی ہے۔ آہا ہا، رحمت ہی رحمت ہے۔ ݙوجھی سحری اچ رحمت ہی رحمت ہے، ماشاءاللہ۔ اتنا خوبصورت موسم ہے، روزہ ہی کشا نہ آکھسن۔ اساں ویندے پئے ہیں اپݨے ٹیم کوں چاوݨ۔ ساݙی ٹیم، ساݙی فیملی وی ہے، یار وی ہن، گپ شپ وی ہے، تے نیکیاں وی کٹھے کماندے پئے ہیں ایں دفعہ۔ اور ساریاں کنے زیادہ میں ایں ماہ رمضان اچ خوش ہاں۔ پتہ کیوں؟ ایں ماہ رمضان اچ میں کلھے سحری کائنی کریندا پیا، نہ کلھے افطاری کریندا پیا۔ ایہا وجہ ہے کہ میں ݙاڈھا خوش ہاں۔ خیر، ویندے ہیں۔ ساݙی ٹیم اچ، ماشاءاللہ، عدنان صاحب کہیں تعارف دے محتاج کائنی، جیڑھے لوگ میکوں ڄاݨدن، اوہ اوکوں ڄاݨدن۔ مقدر عباس صاحب، چھوٹے بھائی زہیب، محمد زہیب، فیروز، ڈاکٹر حسیب، ٻئے وی سارے لوگ ہن۔ اے ساݙی ساری ٹیم ہے، اسلام آباد ہن، انہاں کوں ویندے ہیں، چیندے ہیں تے آ کے سحری کریندے ہیں۔ اور سحری اچ میں کہ تساں تنگ تھیسو نا، اڳے تاں عادت تھئی کھڑی نا، جیڑھلے ٻاہندے ہیں موبائل چا ٻاہندے ہیں، کشا نہ کشا ݙٹھی رکھدے ہیں۔ ہݨ کیونکہ ماہ رمضان ہے، نہ تساں گاوݨ سݨ سڳدے وے، نہ تساں او ٻئے ٹک ٹاک رہندی ویڈیو ݙیکھ سڳدے وے، گانے بجانے یا کشا، تے ساکوں ݙیکھ سڳدے وے۔ ایں وجہ کنے میں آکھیا میں اساں وی لاگ بݨیسوں۔ اے ݙیکھو سئیں، خیر نال بارش، بڑا خوبصورت موسم ہے سارے پاسے تاں۔ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ بارش ہی بارش ہے۔ اچھا، ایجھی بارش ہے سوہݨی سوہݨی کہ بس ݙیکھ کے دل خوش تھیندے، ہاں ٹھردے۔ ایسی سوہݨی بارش ہے۔ ایجھی سوہݨی بارش ہووے، اتنا اچھا موسم ہووے، ولا ماہ رمضان ہووے، بندہ رڄ کے سحری کھاوے، رڄ کے افطاری کرے، ٻیا کیا منگدے؟ رزق حلال ہووے، کشا دی تنگی نہ ہووے، اور دسترخوان تے کلھا نہ ٻیٹھا ہووے، ایندے کنے وݙی ڳالھ کیا تھی سڳدی ہے؟ گھر والے نال تاں ہر کوئی ٻاہندے، مطلب تہاݙے نال او لوگ وی جڑے ہوئے ہوون جیڑھے تہاݙی فیملی دا حصہ بݨے ودے ہوون، کاروبار دا حصہ بݨے ودے ہوون، رزق دا حصہ بݨے ودے ہوون، علم دا حصہ بݨے ودے ہوون، او لوگ تہاݙے واسطے باعث فخر ہن۔ تے الحمدللہ میں ٻہوں خوش ہاں۔ اے ماہ رمضان میݙا کلھا کائنی گزردا پیا۔ خیر، میں پہنچداں آفس، انہاں کوں کال کرینداں، ولا تہاکوں مل وینداں۔ خیر نال اسیں آفس پہنچ آئے ہیں تے ماشاءاللہ ساری ٹیم آندی پئی ہے۔ اے ݙیکھو آندے پئے روزے دار۔ روزے دارو، اللہ نبی دے پیارو، جنت دے حقدارو، آؤ ٻہو روزہ رکھو۔ وعلیکم السلام۔ آؤ سئیں، بسم اللہ، السلام علیکم۔ فیروز بھائی۔ جی سر۔ ڈاکٹر حسیب۔ اے ساݙے ون اینڈ اونلی فری لانسر زہیب بھائی۔ ہݨ اساں ویندے پئے ہیں سحری کرݨ۔ میں اڳے ݙسی آئے انہاں کوں، میں کہ اساں سحری کرݨ ویندے پئے ہیں۔ تے تہاݙے ساریاں دا تعارف میں غائبانہ کرا ݙتے میں۔ اور سپیڈاں ہی اڄ مروائے میں، سپیڈاں ایسا۔ اڄ کیمرے دا ایک نواں فیچر پتہ لڳے۔ ٹھیک ہے۔ میں گھر کنے اے تک آیا، پوری ویڈیو ریکارڈ تھئی ہے۔ اندازہ ݙسو کتی منٹ یا کتی سیکنڈ دی ہوسی؟ جیں صحیح ٻجھیا اوندے واسطے 100 روپیہ انعام۔ ݙسو۔ زہیب کوں پتہ ہوسی، روز آندے۔ ہاں زہیب۔ 5 منٹ۔ گھر کنے اے تک میں ویڈیو بݨائی ہے۔ میں ماموں 2 منٹ جانا۔ کتھے آندے 2 منٹ اچ؟ کمال نہ تھی ڳیا۔ ݙہی کتھوں ملسی؟ شاہ جی۔ شاہ جی، پچھے مڈو جلو ہے، ٹھیک ہے۔ اچھا جی۔ ہیں؟ لیکن ہے ہی پہ۔ نہیں، انہیں آکھے کیتی ہو، مل ونڄے تاں۔ اچھا، صحیح ݙسو، اندازہ ݙسو، 100 روپے انعام ہے۔ 5 منٹ تے کجھ سیکنڈ۔ 5 منٹ کجھ سیکنڈ۔ فیروز کوں تاں ہالی پتہ نہ ہوسی۔ تہاݙے کتی؟ تساں تے 2 منٹ آکھ چھوڑیا۔ ٹھیک ہے۔ تقریباً 7 منٹ لڳ ڳئے۔ 7 منٹ۔ تساں ݙسو سئیں۔ میں تہاکوں ایک ڳل ولا وی کیتی ہے کہ کیمرے دا ایک فیچر پتہ چلے، جیڑھا میں اے تک آیا اور اوں ٻہوں شارٹ ویڈیو وچ پورا سفر ریکارڈ کیتے سئیں۔ پہلی دفعہ پتہ لڳیا، اساں تاں دیہاتی بندے، اڄ پہلی دفعہ ایکسپلور کیتے سئیں۔ ہݨ ݙسو کتی منٹ یا کتی سیکنڈ؟ سیکنڈ ہی ݙسݨا۔ ݙیکھو نا، آپشن ایہو تے ݙتے میں، منٹ یا سیکنڈ۔ اچھا، تساں اے آدھے پیو کہ جیڑھلے میں گھر کنے اے تک آیا، کیمرے دا ایک فیچر پتہ لڳے جیڑھا او جلدی ریکارڈنگ کریندے۔ ہاں، ہاں۔ بھڄا درکا کے، ٹائم لیپس ہوندا نا۔ ہݨ ݙسو۔ چلو ݙسا ݙیندا نا، منٹ نہیں، سیکنڈ۔ سیکنڈ ہوسن نا سئیں۔ ہاں، ہاں۔ لیکن گھر کنے ایں تلو تک، آفس تک پورا ریکارڈ کیتے۔ اور میں 40 دی سپیڈ وچ آیا۔ ٹھیک ہے، اے تے تھیا تقریباً کوئی۔ ہݨ اتنے ہنٹ ݙے ݙتے میں۔ 20 سیکنڈ ہے۔ 20 سیکنڈ، ٹھیک ہے۔ ہاں بھئی زہیب؟ 25۔ 25 سیکنڈ۔ عدنان وی نیڑے تیڑے ہن۔ ہاں جی فیروز؟ ہیں؟ کوئی آئیڈیا کائنی سر۔ ہاں، ودھایا نہ ویندے۔ آئیڈیا، کجھ گھٹا ہوئی سہی۔ کیا نہیں ہونے تو آپ کو۔ اچھا، ڈاکٹر حسیب؟ 45 سیکنڈ سر۔ 45 سیکنڈ، 11 سیکنڈ۔ کیمرے نے ریکارڈ کیتے 11 سیکنڈ وچ پوری ویڈیو۔ اچھا، اے ݙہی آلا شاہ جی آلے کنے ملسی، اے سپیشل دکان ہے اے ݙہی آلے دی۔ ہاں ماما، پیسے ہن پئے؟ جی جی۔ بس ٹھیک ہے، توں گھن آ نا، کلو گھن آ۔ شاہ جی آلے دی یا ہندی؟ ݙیکھ۔ خیر نال سئیں، اڄ تے سئیں بارش ہے۔ جی، اڄ۔ ہیں؟ بارش ہے۔ اڄ ماشاءاللہ برکت ہے، ایں دفعہ تہاݙے روزے سارے رکھیسن۔ انشاءاللہ۔ انشاءاللہ۔ میں آکھے میں ایں دفعہ ٻہوں خوش ہاں۔ اچھا چلو، منٹ تے نہیں ٻجھ سڳے، سیکنڈ۔ اے ݙسو میں ایں ماہ رمضان وچ ٻہوں خوش ہاں، کیوں ہاں؟ میں ویڈیو ݙسے میں، لیکن تہاکوں پتہ کائنی میں کیا آکھے میں، لہٰذا تساں ݙسو۔ اسلام آباد وچ ہے، مدینہ منورہ کی دعا۔ کر کے آئے ہوئے نا۔ ہاں، او وی ٹھیک ہے، لیکن اتھاں ہوواں تاں ٻئی ڳالھ ہے، میں تاں اتھاں ہی ہاں۔ ایں ماہ رمضان وچ میں خوش ہاں۔ میں ویڈیو چ آکھے میں۔ ہاں بھئی حسیب صاحب؟ میں رمضان تہاݙے کول مہمان ہیں۔ کیا؟ مہمان ہیں تہاݙے کول، مہمان۔ کوئی ایسا نہیں۔ بالکل، بالکل، بالکل۔ میں ویڈیو چ ایہو آکھے میں، اے ویسے چلدا رہ ویندے۔ پچھلے ماہ رمضان جیندے کنے اے ہوندے دعوتاں کریندے ہاسے، دسترخوان لڳدا ہے، بڑی خوشی تھیندی۔ ایں ماہ رمضان وچ بائی ڈیفالٹ دسترخوان لڳا پئے، افطاری وی، سحری وی۔ تے میں شکر ادا کیتے میں، ݙیکھو نا، اللہ پاک سبب بݨائے نا کہ اساں سارے اکٹھے ہیں۔ نہ تے ایسے لوگ وی ہوسن کہ اللہ پاک انہیں واسطے آسانیاں کرے کہ اپݨے واسطے ہی تنگ ہوسن، اور اساں سارے اکٹھے، اور ماشاءاللہ ٻہوں اچھا ہوندے۔ ہݨ ݙکھا نہیسے سڳدے، مزہ آندے۔ تے بس ارمان اے کل فیروز تھوڑا کھادے سئیں، عبداللہ آہدا رہ ڳئے کہ فیروز تھوڑا کھادے سئیں، تھوڑا کھادے سئیں۔ پتہ نہیں افطاری وچ کیوں تھوڑا کھادے۔ روزہ کائنی تاں؟ نہیں۔ اڄ میں سپیشل چائے میں کہ کل والی افطاری ضائع تھی ڳئی، اڄ روزہ رکھو لازمی۔ خیر نال سئیں، بارش، بارش ݙاڈھا رونق لے چوکھے ݙینہہ تک ہے۔ اڄ تے ݙیہاڑ تو برسے نا، میں کہ سوموار ݙیہاڑ بارش تھیسی۔ اچھا، اسلام آباد بارش ہے یا ٻئی جا تے وی ہے؟ پورے پاکستان۔ اے تے ہݨ اے آڈینس ݙسیسی نا۔ ہاں سئیں معرکہ، اگر ویڈیو ݙیدھے پئے وے ݙسو، ݙوجھی سحری ہے، ساݙے کنے تاں رحمت وسدی کھڑی ہے۔ اچھا، رحمت دے وچ رحمت وسدی کھڑی ہے۔ ماہ رمضان رحمت ہے، ولا سحری دا ٹائم آہدن برکت آلا ٹائم ہے، ایندے وچ کھاؤ پیو، عبادت کرو، اے برکت ہے، ایندے وچ سحری وچ برکت ہے، رحمت ہے۔ اوں برکت دے وچ ولا رحمت وسدی کھڑی ہے۔ اے ٻاہر ݙیکھو، اے ٻہوں سوہݨی سوہݨی، نکی نکی، دھیمی دھیمی، ایویں موتی آلی کار اے۔ میݙی سکرین تے تساں ݙیکھ سڳدے وے، چھوٹی چھوٹی بارش ہے نا، رحمت وسدی کھڑی ہے۔ تساں کتھوں ݙیدھے پئے وے؟ کیا تہاݙے کنے رحمت وسدی کھڑی ہے یا کائنا؟ ہک تاں روزے دی رحمت وسدی کھڑی ہے نا، سحری دی برکت رحمت چلدی پئی ہے، ݙوجھا باران رحمت، تہاݙے کنے باران رحمت ہے یا کائنا؟ تو میں تاں ہݨ ڄلوں سحری کروں، نوجوان ݙہی گھدی آندے، گھدی آندے۔ ملی ہے؟ کیڑھی ہے؟ پاتری آلی ہے، مٹی آلی ہے؟ پاتری؟ ٹھیک ہے۔ پاتری کیکوں آہدن؟ اڄ میں سارے انعام ݙتے میں، تساں سارے فیل تھیندے ویندے وے رزلٹ اچ۔ ہاں جی، فیروز، توں ݙسا پاتری کیکوں آہدن؟ پاتری۔ ہݨ اے نہ آکھیں نو آئیڈیا۔ آئیڈیا ہے، ساری نہ تاں مٹی دی بݨی ہوئی ہوندی ہے۔ جیندی وی بݨی ہوئی ہوندی ہے، آہدے کیکوں ہن؟ سر، برتن دا ناں ہے۔ کیا ہوندے؟ بھاڄی کھویندی ہے؟ جی۔ کیا ہے برتن؟ برتن، اوندے وچ ݙہی ہوندی ہے۔ اچھا۔ اے ہاں، ہٹ دکان وغیرہ آلے رکھی کھڑے ہوندے۔ ٹھیک ہے سائیں، ٹھیک ہے۔ جی۔ ڈاکٹر صاحب، پاتری کیکوں آہدن؟ مٹی دا برتن، اصل انہاں دے صحبت کھاندے ہن سر۔ بس ٹھیک ہے سائیں۔ حسیب بھائی، پاتری کیکوں آہدن؟ میں سی، ہی تو سر۔ ݙس او، سوری، ڈاکٹر صاحب۔ زہیب۔ ہاں؟ حسیب صاحب بہترین سمجھیندے میرا۔ نہیں، آہدے کیکوں ہن؟ تھال دی چھوٹی شکل۔ ٹھیک ہے، ہݨ میں ݙسینا۔ پاتری آہدن سائیں، ساݙے گھر دا ہک کامن جملہ تھاں ہے، جیڑھا ساکوں ݙاج اچ ملدے۔ ساݙے گھر دی ہر تریمت، ہر عورت واقف ہوندی ہے۔ ہݨ ہے یا کائنا، ساݙے دیہات اچ واقف ہوندی ہے۔ پاتری ہک مٹی دا برتن ہوندے، جیندے اچ اٹا ملیندے۔ اے نہ کہیں ہوٹل دا ہے، نہ اے ݙہی واسطے، کہیں شے واسطے کائنی۔ پاتری سپیشل اٹے ملݨ واسطے، ایویں نا تران سا؟ جی، جی۔ ایندے وچ اٹا ہی ملیندے۔ باقی ہݨ اڳوں کوئی اوندے وچ صحبت بݨاوے، کوئی ݙہی بݨاوے، کوئی اوندے چاول بݨاوے، کوئی جیڑھی شے بݨاوے، انہیں دی دل ہے۔ لیکن پاتری اٹے ملݨ والے پرزے کوں آہدن۔ اچھا، میرے کول پہلے پچھو نا۔ ہاں، انہیں دا اے ہوندے، میری ساری جان چھٹ پوندی ہے۔ وہاں کے اے وی ادران دے پا ݙیو تے اے وی ادران دے پا ݙیو۔ ماشاءاللہ سے ݙیکھو، پہلے کنا اٹھیا میں فریش فریش۔ اڄ میں اٹھیا، میں کہ سحری کیتے نے اڄ، افطاری کیتے نے کل کٹھے۔ ساری انہیں کوں آہداں سویرے نا جلدی جلدی 4 وڄے میں اٹھیا، فریش تھیاں، تہجد پڑھے میں۔ کھڑکی کنے چھاتی جو پاتے میں، ٻاہروں دے رم جھم ہے۔ ہݨ میں کہ رم جھم اچ اے ولا آسن، ولا آندا 2 منٹ اچ۔ 2 منٹ اچ آندا۔ میں کہ سلپ تھیا پیا ہویا تے 10 سیکنڈ اچ کہیں ٻئی جا تے ہوسی۔ بہتر ہے میں انہیں کوں گاݙی تے چاواں۔ ولا پچھے میں کہ اگر اے ریڈی تھیندن تاں ولا میں چا وینداں، اگر ریڈی نہیں تھیندے، پچھے توں چا ونڄ ناشتہ۔ او ساری ایاں کیتی، ولا کال کیتے، سئیں بھی ریڈی تھی ڳن مارکا۔ میں بس ول کیمرہ چا کے، میں کہ ساݙے ماشاءاللہ ساری عوام نا موبائل ݙیہدی ہے، روٹی کھاݨے، ہر کم کرنے، موبائل چلدا پیا ہوندے۔ ہݨ مسئلہ اے، نہ اساں ڈرامہ ݙیکھ سڳدے ہیں، بلکہ تساں احتیاط کرݨی ہے، ڈرامے شرامے نہیں ݙیکھݨے، بری ڳالھ ہے۔ گانے بجانے نہیں ݙیکھݨے، ٹک ٹاک، سانگ شانگ نہیں ݙیکھ سڳدے۔ لہذا میں انہیں واسطے ولاگ بݨیساں اور ڈیلی بݨیساں۔ سحری اچ، افطاری اچ پتہ نہیں بݨیندا نہیں بݨیندا، کیا حالت ہوسی۔ بندہ پورا سورا تھیا ودا ہوندے۔ سحری اچ ہوندے فریش فریش۔ ڈیلی میں کہ ولاگ بݨیساں اور انہیں کوں آہداں بھی ڈیلی تساں ݙٹھی رکھے۔ اور پورا ولاگ اپلوڈ کریسوں یوٹیوب تے، عدنان بھائی۔ ٹھیک، ٹھیک ہے۔ اساں ٹک ٹاک تے چھائے پئے ہیں، فیس بک تے چھائے پئے ہیں، یوٹیوب تے سارے بٹ نٹ جٹ چھائے پئے ہن، اساں ڳئے نہیں۔ تے لہذا ہݨ اساں ریکارڈ بݨاوݨے کہ ایں ماہ رمضان اچ اساں یوٹیوب کوں بھر ݙیوݨے رحمت نال، برکت نال، ہر شے نال۔ کیا خیال ہے؟ ٹھیک ہے سائیں، لیکن لوگ یوٹیوب تے نہ کمنٹ کریندے، نہ ݙیہدے۔ سائیں، اے ہݨ مہربانی کرو، ساکوں تھوڑا جہا یوٹیوب تے آواں ݙیو۔ اگر تساں فیس بک، ٹک ٹاک تے ݙیہدے پئے ہو نا، بھلا یوٹیوب تے آؤ، امتیاز سیف اللہ سرچ کرو، تھوڑا یوٹیوب دے اتے پاور بݨاؤ، جٹیں نٹیں کنے جان چھڑواؤ تے اپݨی پہچان بݨاؤ۔ خیر نال اساں گھر آ ڳئے، سحری کریندے، بھلا تہاکوں ݙکھیندے۔ یوٹیوب، امتیاز سیف اللہ۔ ماشاءاللہ سئیں، لسی کنے افتتاح کرو سحری دا سویرے سویرے۔ اے سئیں ڈاکٹر صاحب، تساں سحری دے ٹائم ڈالر کماوݨ ٻیٹھے وے؟ جی ہاں۔ کلائنٹ آئے پئے، کیا آہدے؟ کلائنٹ ڈاکومنٹس تیار کرنے چاہیے۔ ڈاکومنٹ تیار کرنے، کیندے؟ شاپیفائی دے؟ شاپیفائی۔ کویسچن کیا ہے انہاں دا؟ انہاں دا کویسچن ہے، میرا اکاؤنٹ ہے تے اوندے تے آرڈر ایکسپٹ نہیں کریندے پئے، آرڈر دا ایشو آندا پیا، ڈاکومنٹس منگدے۔ ٹھیک ہے۔ ڈاکومنٹس تیار کر رہے۔ اوکے۔ اے گھنو، ڈاکومنٹ تیار تھیسن، تساں لسی پیو۔ Thank you. عدنان صاحب، تہاکوں میتر شپ چھکدی ہے۔ اچھا۔ کل کیا آہدے پئے ہوئے، میتر کوں سارے کڈھیندے۔ بندے نال صحیح کائنی، صحیح سئیں پاس نہیں دینا نہ بوتے نقشے۔ میتر ہمیشہ پڑیندا رہندے ہے، لیکن میتر دا کردار ہی بہت چنگا ہوندے۔ چنگا میتر نہ ہووے تاں پوری نہیں پوندی۔ ایویں ہے کہ نا؟ ایویں سئیں۔ میتر نہ ہووے پوری نہیں پوندی۔ اے لسی ایسی اسپیشل ہے، اے گاوے دودھ دی ہے، سوری، گاوی دہی دی ہے۔ مانجھا دودھ پاتا ہویا ہے تے مٹھی لسی ہے، نمک پاتا ہویا ہے، ہنگلو نمکین لڳدی پئی ہے۔ ذائقہ آندا پیا نا، مٹھی وی ہے، نمکین وی ہے، گاوی خوشبو وی ہے، مانجھی وی ہے۔ انہیں بندیں کوں سئیں اے ݙس ݙیو، جیڑھا کیمرہ ہے نا، اے تصویر ہمیشہ تہاݙی پٹھی ݙکھلیندا راہندے۔ اساں پیندے سڄے ہتھ نال پئے، او ݙکھلیندا کھٻے ہتھ نال ہے۔ لوگ پچھے کمنٹ کریندے ہن سئیں سڄے ہتھ نال پیو، سڄے ہتھ نال کھاؤ۔ خیال کرے تے، اے میݙا سڄا تے اے کھٻا ہے۔ میں سڄے ہتھ نال پیتے۔ تساں ویڈیو ݙیکھو، تساں کوئی ایں سارے کریندے ٻیٹھے ہوئے تاں پٹھے ہتھ۔ پڑھنا نہ پائے، منے خیال کرے۔ گھنو جی، تساں پیو۔ تہاݙے کئی چاہݨ والے ہوسن، چہرے ݙیہدے ہوسن، عدنان عدنان کریندے ہوسن، ماشاءاللہ سئیں۔ ہاں، زوہیب صاحب چاہ ہن۔ اے ہن سئیں لہوری انڈے، لہوری انڈے ہن نا؟ لہوری آلو ہن؟ نہیں، گوشت، کدو۔ ہاں، کدو گوشت، ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، تھینک یو۔ تہاݙے نال عوام ناراض ٻہوں تھیندی ہے۔ کل ہک میسج آیا پیا، آکھدے تساں اتنا چنگا الیندے وے، عدنان بلوچ کوں میسج کیتے سے، سدھا آکھدے فیس ہے تے ڳالھ کرو، نہ تے نہ کرو۔ ہݨ وی کمنٹ آیا پیا سر۔ کیا؟ اپݨے بلوچ صاحب کوں آکھو ریپلائی کرن۔ ریپلائی کرن۔ ہاں، ریپلائی تے کرے نا۔ ریپلائی کرن۔ ہݨ اتنا تاں انہاں کوں معافی ݙیو کہ 2، 3 گھنٹے سم گھنے نا۔ لیکن انہیں کوں وی آکھو سئیں، رات دا 2 بجے کال چپی ہے ہک۔ ہنائیں دی؟ نہ، سئیں نہ، اچھا۔ رات دی۔ رات دے 2 بجے؟ 2 بجے کال چپی، ٻئی ہک کال چپی، سویرے سحری کر تے میں جوں ہی ستا ولا کالاں، دوست، ٹھیک ہے؟ کل؟ ٹھیک ہے، کالاں اسٹارٹ تھئین، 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 او ڳئین پیا سئیں 1 بجے تک۔ ٹھیک ہے، ݙینہہ دے 1 بجے تک؟ ݙینہہ دے 1 بجے تک۔ ماشاءاللہ۔ اچھا، بھلا 1 بجے بند تھئین، ولا او شروع تھی ڳئین مغرب دے ٹائم کوں۔ ݙیکھو نا، چاہݨ والے اتنے ہن نا، تساں امتیاز دے چاہݨ والے ݙیکھو، نہ ݙینہہ ݙیہدن، نہ رات ݙیہدن۔ میں سئیں ایندے اچ عدنان صاحب دا گلہ بالکل برداشت نہ کریساں۔ میں تہاݙے حق اچ ڳالھ کریساں۔ میں آہداں میرے چاہݨ والے اتنے ہن، نہ ݙینہہ ݙیہدن، نہ رات ݙیہدن، اور فون ٹھا کریندن۔ عباس صاحب دا پچھلی دفعہ نمبر لیویں۔ آکھے سئیں، میں ستاں، رات دے 3 بجے کال آ ڳئی۔ "السلام علیکم، آپ سو تو نہیں رہے تھے؟" میکوں آکھے، بھئی میں جاڳدا پیا۔ تے جوان وقت تے، میں آکھیا یار صبر، میݙے چاہݨ والے ناں جیڑھے، اے میݙے فالوور نہیں، اے میݙے بھرا ہن، یار ہن، دوست ہن، حجتی ہن، حجت کریندن۔ اے جیلے فون چیندن، آہدن اساں ہݨے میسج کریسوں، اڳوں امتیاز بھرا آکھسی جی۔ اور تہاݙا حق ہے، تساں حجت کیتی کرو۔ انہیں دی سختی آپ برداشت کریساں۔ تہاݙا فون نہیں رکݨا چاہیدا، تہاݙے کمنٹ نہیں رکݨا چاہیدے، تہاݙے میسج نہیں رکݨا چاہیدے۔ ٹھا پھا لڳی رہے۔ خیر، اساں ڈسکس تہوں کریندے ٻیٹھے ہیں، پچھوں دیسی گھیو والے پراٹھے بݨدے پئے۔ تے نوافل تسبیح اساں پڑھ کے آئے ٻیٹھے ہوں، انہوں تساں کوں تھیاں تھی، تساں کوں پڑھو ٻیٹھے، پڑھ کے آئے ہوں، الحمدللہ سارا کجھ۔ تو پراٹھے دا انتظار کریندے ٻیٹھے ہوں، پچھوں ٹھپ ٹھپ تھیندی پئی ہے نا۔ پراٹھے جے تک آوسن، اتک اساں تہاݙے نال گپ شپ لا گھنوں۔ اور تہاݙے واسطے ولاگ بݨاوݨا اتھے ڳالھوں ضروری ہے، ولا ولا آہدا پیا۔ ہک تے تساں یوٹیوب ݙٹھی کرو، ولا میݙا ویڈیو ݙٹھا کرو، ولا اے تہاݙے اوں ویلے کمے آسی جیلے تہاکوں روزہ لڳا ٻیٹھا ہوسی۔ ہݨ تساں ویڈیو ݙیدھے پئے وے، ہݨ تھی سڳدے تساں دیگر کوں ݙیدھے پئے وے، تھی سڳدے رات کوں ݙیدھے پئے وے، تھی سڳدے اڳلی سحری تے ݙیدھے پئے ہو۔ اے تہاݙے کمے آندا پیا ہوسی۔ اے تہاݙے واسطے ویڈیو بݨیندا ٻیٹھا تاکہ تساں بور نہ تھیوو۔ ٹی وی کنے ڳئے، ڈرامے کنے ڳئے، فلمیں کنے ڳئے، ٹک ٹاک کنے ڳئے، ارلم پرلم کنے ڳئے، ولا اے تہاکوں کون پکڑسی؟ امتیاز سیف اللہ۔ لہذا ہیں ڳالھوں میں، ہݨ پچھوں ٹھپ ٹھپ آندی پئی نا، اے دیسی گھیو والے پراٹھے بݨدے پئے۔ ہیں ڳالھوں میں ولاگ بݨیندا پیا کہ ہݨ میں یوٹیوب تے کوشش کریساں زیادہ ویڈیو بݨاواں، زیادہ زیادہ۔ اور یوٹیوب تے تساں ݙٹھی رہیا کرو، یوٹیوب تے اساں تھوڑے ہیں، یوٹیوب تے ٻہوں بندے ہن پرلی سائیڈ دے، ساݙی سائیڈ دے تھوڑے ہن۔ میں آکھیا میں تھوڑا کوشش کراں۔ ہݨ تساں میکوں یوٹیوب دے اتے کامیاب کرݨے۔ مسئلہ اے وی ہے، میکوں ڳالھیں کرݨ دا ݙا نہیں آندا، جیویں یوٹیوب والے ٹھا پھا ارلم پرلم کوڑ مریندن۔ لیکن میں ولا وی کوشش کرینداں بھئی کوئی چنڳے چنڳے ویڈیو بݨاواں، کوئی ݙیکھے جو صحیح، او کشا نہ کشا سکھݨ دی ملے، کشا نہ کشا اوندے ذہن وچ اچھا آوے، کتھیں نہ کتھیں اوندی تربیت تھیوے۔ میݙی ویڈیو دا مقصد اے ہوندے، او کم دے حوالے نال تھیوے، او علم دے حوالے نال تھیوے، فیملی دے لحاظ نال تھیوے۔ جیا میں ہک ٹاپک چاتا کہ سردار صاحب، مطلب، تہاݙے گھر دا سردار، تہاݙی زندگی دا سردار صرف تہاݙا اپݨا سکا پیو ہے، ٻیا کوئی کائنی۔ ہک اچھا میسج ڳئے اور لوکاں فالو کیتے اور میکوں بڑا پسند ہے۔ میں کوشش ہوندی ہے۔ تے خیر، یار، روٹی چاؤ، بکھ لڳی ہے۔ زبیر بھائی؟ ہاں، بس گھن آیا، بکھ لڳی ہے۔ حالت، اے پہلی سحری ہے، جیڑھی سحری لڳدی پئی ہے۔ کیوں، وقتی اٹھیا ودا میں۔ میں افطاری کر کے ستا، نندر آ ڳئی۔ عشاء دی نماز ہی ڳئی۔ ولا 12:30 وڄے اکھ کھل ڳئی۔ ولا گھنٹہ کھن اکھیں نوٹی پیا رہ ڳیا، گھنٹہ نا، 10-15 منٹ۔ او جیسے میں آکھیا میݙی نندر تاں پوری تھی ڳئی، توں تاں سمدا ہی 4-5 گھنٹے ہیں۔ نندر پوری۔ پچھے میں اٹھی ٻیٹھا، سارے گھر ٹون۔ میں بس ول اٹھیا، میں ہݨ کیا کراں؟ ول میں پاݨی گرم کیتے، دھاں دھاں فریش تھی ڳیا۔ اور نماز پڑھی میں، قرآن پاک چاتے میں، تلاوت کیتی میں، تسبیح پڑھی میں، ولا سحری دا ٹائم تھی ڳیا۔ ولا بانگ ݙتی ہے کہ روزے دارو اٹھو، اوکوں ٹک ٹاک تے اپلوڈ کیتے میں۔ ولا گاڑی کڈھی، ولا تیکوں چا کے تے ہݨ بسم اللہ کرو۔ یہ نہ سے۔ بسم اللہ۔ آ جائیں آپ بھی۔ تھوڑا ڈر ہے نا کیمرے سے۔ بیٹا، آپ ادھر آ جاؤ نا، کیمرے میں نہ آنا، ادھر آ جاؤ۔ اس پہ کیمرہ نہیں لے کے جانا۔ نہیں، سچ میں نہیں لے کے جانا۔ پھر بھی ہونا چاہیے۔ نہیں، نہیں۔ اس پہ کیمرہ ممنوع ہے، نظر لگتی ہے اسے، یہ پیارا بہت ہے۔ بسم اللہ۔ کیا بات ہے۔ بسم اللہ۔ وہ کہتے ہیں، ڈھونڈتے رہیں کہ عبداللہ ہے کون؟ جی۔ عبداللہ، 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 کون ہے یہ عبداللہ؟ کہاں سے آیا ہے؟ بسم اللہ۔ اے سئیں ساݙے متر ہن، متر ہن عدنان بلوچ صاحب، اور ماشاءاللہ چنڳے متر ہن۔ اے اسپیشل میݙے واسطے ہے کیا؟ جی۔ چنگیر چیک کرو۔ چنگیر، دیسی گھیو دے پراٹھے، اللہ پاک تہاکوں ڈیلی کھواوے۔ اچار ہووے؟ لیکن اچار نہ ہووے، سارا ݙینہہ تساں تنگ تھیسو۔ سارے دے اڳے وچ رکھ ݙیو۔ الحمدللہ سئیں، سحری تھی ڳئے۔ اے ماشاءاللہ، ہاں سئیں۔ ہاں سئیں، چس صحیح ہے۔ چس صحیح ہے۔ بارش رک ڳئی ہوسی، ٻاہر نکلسوں۔ بارش تے اوویں چلدی کھڑی ہے۔ ماشاءاللہ۔ چس ہے، چس۔ رونق ہے۔ اے برکتاں ہن سئیں۔ ٻیا کیا منگدے وے؟ نور دے ویلے، رحمت دے ویلے بارش وسی کھڑی ہووے، برکتاں ہی ہن۔ آ ونڄو ہݨ۔ گاڑی کھلے سٹو۔ اچھا۔ ہاں۔ بسم اللہ۔ بارش ہی بارش ہے۔ تکھے تکھے ٻہو، بارش ہے، ایویں؟ ایویں جی۔ اچھا، بارش اسلام آباد دی چس ݙیندی ہے۔ ساݙے او بھئی دیہات اچ ونڄو تاں تلکݨ ہوندی ہے۔ جی۔ او آکھے دیہات اچ او سویرے سویرے کھنڈ نہ ہووے یا پتی نہ ہووے، او پراݨیاں یاداں ہن، بندے پورے ہن۔ تے بارش وسدی کھڑی ہووے، بندہ ونڄے گھنݨ، ہیں؟ تے کچا ہوندے نا، ہاں۔ کچا رستہ ہوندے، ٻنہ چارہ، تے تلکݨ دا ݙر ہوندے۔ ولا وݙا ویلا اندھوروڑا ہی ہوندے۔ ولا اے پتہ ای کائنی ہوندا بھئی دکان کھلی پئی ہے یا کائنا۔ اتنا چس ہے۔ اے ڳل ہے، محنت کرو، بس ہر کہیں دی اپݨی کار ہووے، پکیاں سڑکاں ہووے، تے رونق ہووے۔ کیا بات ہے۔ ہاں سئیں، ہݨ ایندے تے او با فیچر لاووں ولا تیکوں ݙکھیندے کتنی ٹائم وچ بݨیندے۔ ٹھیک ہے۔ سٹاپ کرو ایکوں۔ ٹھیک ہے عدنان صاحب۔ ٹھیک ہے سئیں۔ سحری تھی ڳئی۔ انشاءاللہ تساں ویڈیو کوں شیئر ہی کرݨے، کمنٹ ہی کرݨے، سبسکرائب ہی کرݨے۔ انشاءاللہ۔ تساں ہی کریسو، ولا اڳلا ولاگ، اڳلی ویڈیو میں تہاݙے واسطے بݨیساں۔ وسدے رہو۔